Si tau kan ade ngenyan model potongan, cigai tu lok tas mao, satu binas mao. Lok si do mukau ku dah, woi, cigai ku dah, jual orang. Coba kau malem dau umeak, ku dah kaya. Lah, akak, bilai yo bang koperasi, ku duai, dan bilai akak, mau ku bak kelala nyawa, nak koperasi. Amen ade koperasi, ko bunyin. Ku kan madeak, amen ade koperasi magea uku, ko bunyin ubo, ubo, bener. Lah, jano nam lok bunyin, warung ini mau suara ubo, ya. Sudah, ku minta putus, aku nak bunyin, ubo. Kalau ade uku udah bilang salah, ulo. Oi, bang, bang. Wanui. Wanui bayar, bang. Bang. Oi. Biaso ne umui yo dau utang aduk ne awei bong, awei ma, awei lawei manui. Ngenyan ne bong bui dau utang. Amen tu madeak bang si bi bunyin. Kucai nak lem. Tiko kucai nak lua. Alasan ne acara yo, rapat. Cem-cem alasan paling si man nak lem. Keliak ku nan sanu mak ne. Biar kalau ngike. No amot gue so. Kelu made no mak kelu. Kelu payang no. Kelu dia adu unyai. Unyai. No gue so. Woi, bang, bang. Bayar coa. Uni. Woi, yo. Bayar coa. Dupet abis si be tayu. Yo, paling bak belum bayar. Belum dia boleh main. Bayar coa dia, coa. Sito lok maling. Yo, coa kasua dia. Api kerjo nak rasa kau apa? Koperasi, bila kau bunyi cok bila yang ini kan dia. Iya, baca temu koperasi, tekanan dagang, iya. Kita dapat daripada dia. Akak. Dia baik, apa dia itu? Dia baik. Ada apa yang kau jadi tidak dengan sana? Ya, ada aku. Tidak ada aku dia awak dah gangguin, bukan. Bapak, bapak, bapak. Yo, nana cigai, hujan, kulo, kelung, kulo. Lah si jano garat noa, ba ko madeak masalah noa, ba garat lung, si jano ba parau noa, ai. Uku masalah nak kamu nggak baru mah. Lah ku kan madeak, amen tidak aku minggu kedai jano kedau deh, ko kami. Masih dok kasih kita. Lah, tuan, yo, saya si tuan, yo, nadeak ku dua suat na, yo. Malah ku sembarang, nah. Jadi doa. Iya, aku marah, mulut na dua suat aku, udah sana aku turun aja, kayak aku mau adat mau, lok si. Ubo ko ya. Ayo, kami naik napi. Coba manggil urut. Uku kan madeak ko bunyin, bunyin ko ubo. Oh ya, nama kau cak? Hah? Pak Mahmud kau uku. Ibu Anita kau uku. Kau di masih aku menanti nasib yo. Bunyin, bunyin nanti. Lo siu. Koperasi. Lok jano butang. Koperasi. Kamu tak sanggup, kamu tak mampu kan tiba, bukan milik utang kau. Bang keliling Pancasila, Pancasila. Bilai Rebu. 75, 75 ribau siap. Ibu-ibu, bapak-bapak. Miranda, sawi. Ha, ade no aku dua ya ka. Kau balik nak, kau balik nak, kau balik nak. Ya, dikasih dua so agak kau masa. Kau kamu nak bukan maling? Kau bukan maling kau? Coa, biar dua bulan pemaling. Coa, semasa dua bulan jano tu kau maling semua keme. Akak ade terbukti, alat bukti ne ade itu ni mak patai akak. Coa, coa, patai malah muruh tayu. Coa, coa, tayu tu biar rewet. Jangan kasih tayu bebas. Tayu bebas. Mai Polres tu. Polres. Polres, patai dong ngucak urusan luyen. Jangan tayu, jangan kasih tayu. Kita cek tayu, kita masak kita tayu ni hanya. Oh, sono keme cigai, kelung keme cigai, kau inu. Kaung, kuat kak, nak kuat kak. Kaung. Lok, lok, lok. Saya masalah kemalingan selama ya kau patai na. Rumah tangga udi masalah terus. Masalah dio madang, dio madang mai tengah manui, dio madang mai tengah lawi. Lawi dia bilang liwat dungua udi ne. Urusan memang nak rumah kau, kau berubah kau. Sebagai warga negara tang. Itu rumah tangga. Kau, kau percaya kau. Ya, aku kau urusanku. Wah, urusan rumah tangga tu di ba ko milau. Urusan keme, urusan keme, lok keme belago, lok keme jano, bisa urusan dengan ko? Itu marah kak. Satu itu. Malik na, malik na, malik na. Woi, bawa tiga tu na. Tiga, tiga. Tuan apa? Malik na, malik tu. Tiga, tiga, tiga. Woi, masalah. Masalah keluarga, masalah keluarga, yo, yo. Uku biaso malik si no analik gua. Ke malik no kan. Gua tanggung mati pun analik gua. Kawan, pada kelain malik no. Tahu. Pada tom malik gua. Jangan tuan, kasih ke kami malik kau semua. Urusan no alai. Kita ada buku aja. Lai, lai, no urusan no alai. Dosa sudah semua. Gua rumah tuh ni yang makan. Pat no alai. Tuh itu ni. Kata pokoknya kalau mau dibawa. Kalian mau aku bisi gua, gua. Rumah tanggo yo yo yo. Uku urusan rumah tanggo keme jibeak si ikut campur. Lok keme belago, lok keme darat kena urusan. Jibeak si ikut campur. Bebas, bebas. Keme baik, walaupun keme dong. Oh, gilo rumah tanggo gigi. Baru, rumah tanggo gigi. Oh, kita semua ada rumah tanggo gigi ini ya. Iya, justru contoh gue. Gua mau ngurus rumah tangga. Kita tuh bahagia. Mati Dayu, ngenyan. Si mati ada yo, ngenyan bong bui.